বিক্রমপুর পেইজেত্ত মি শামকিশোর সিনহা দর্শক হাবিরে থাকাত জানাউরি। আজিকার পৌ, কাছাড়ের বিক্রমপুর অঞ্চলে বিহারা গাঙে শুভ অধিবাস কীর্তনর শালে অঞ্চলর বুজন বারো থৌপুর বৈঠক আজি আছিল। কীর্তনর তারিখহান আহের মার্চ মাহার 4 বারো 5 তারিখে। দর্শক মণ্ডলী, আজি বিহারা গাঙে যে অধিবাস কীর্তন জুতেসি ঔ শুভ অধিবাস কীর্তনের লেইত্রেং বারো সিজিলর কা থৌপুয়ে লয়া বারো গাঙর বুজনর লগে সভাহান করেছিলা। সভাহানর সভামাপুগো সুশীল সিনহা। সভায় বিভিন্ন পদবীধারী পালা, ডাকুলা, ইশালপা নিয়াম হবা করে সিজিল করলা। অধিবাস কীর্তনর থৌপু পূর্ণমণি সিংহ, গৌরীদাস সিংহ, মধুসূদন সিংহ বারো সুধীর সিনহা, নীলকুমার সিনহা বারো নিহার রঞ্জন সিনহা, বীর কুমার লগে সভায় থৌপুর তরফেত্ত পুরি লয়া বারো গাঙর বুজনরাং ভক্তি করিয়া মাতলা। সমাজর বৈষ্ণব গিরিগিথানি হাবিরে পাংলাকে শুভ অধিবাসর কীর্তন এহানরে সফল করে দেনার কা ভক্তিল জানাইলা। লগে সমাজর বৈষ্ণব গিরিগিথানি হাবি আহে দেনার কা আমন্ত্রণ জানাইলা। থৌপুয়ে বৈষ্ণবর পদসেবা পানার খৌরাঙে আসি বুলিয়া বিক্রমপুর চ্যানেলর মাধ্যমে প্রকাশ করলা। প্রিয় বিহারা গাঙর বিক্রমপুর লয়ার হাব্বি গিরিগিথানি, আমি কর্ম আহান প্রভুর শ্রীনাম যজ্ঞ আগ হাজাসি। এ নাম যজ্ঞগর মাঝে তারিখহান ইলগেতাই মার্চ মাহার 4-5 তারিখ, বারো বাংলার ফাল্গুন মাহার 19-20 তারিখ, বুধ বারো বৃহস্পতিবার। এ অষ্টকালীন লীলা রস এহান আস্বাদন করানির কা বুলিয়া সমাজর হাব্বি স্তরর গিরিগিথানিরে আমি আমন্ত্রণ করিয়ার। বিহারা গাঙর শ্রী শ্রী রাধামাধব জিউ শ্রীমন্দিরর নাট মন্দিরে এ অনুষ্ঠান এহান অইতই। হাব্বি পরলর গিরিগিথানি উপস্থিত অদিয়া নাম যজ্ঞগরে সম্পন্ন করানি, হাবির চরণ ধূলি সেবা লিসি পানা, ভগবান শ্রী গোবিন্দ কৃষ্ণর কৃপা পানা, পিতৃ পিতামহ পিতৃপুরুষর আশীর্বাদ পুষ্ট ইয়া আশীর্বাদ পানা, এরে উদ্দেশ্যহানিল এ নাম যজ্ঞগর আয়োজন করেছিতা। তা থকইয়া গিরিগিথানি, জাতি ধর্ম বর্ণ নির্বিশেষে হাব্বি গিরিগিথানি পুলদিয়া আমার এ আয়োজন এহানরে সাফল্যমণ্ডিত করে দেনা, শ্রীচরণর ধূলি দিয়া, কৃপা করে দিয়া, আমার এই অনুষ্ঠান এহান নিয়ামপারা বুদ্ধিল বড়া করে দিয়া, এই নাম এহানর রস এতা ভ্রমরা স্বরূপ ইয়া নামর যে রস এহানরে আস্বাদন করিয়া হাবিয়ানে হারৌ অনা, কৃষ্ণ প্রেম পানা, এরপরে থৌপু গিরিগিথানিরে নিয়ামপারা বানানুংশিল শ্রীচরণর ধূলি তার কৃপা করে দিয়া মহাপ্রসাদ মর্যাদা রক্ষা করানি, এরপরে গিয়া নাম শ্রবণ করানি, এরে উদ্দেশ্যহানিল আমি যে আয়োজন এহান করেছি আর হাব্বি গিরিগিথানির পাংলাকে, হাব্বি গিরিগিথানির সাহায্যে, হাব্বি গিরিগিথানির কৃপায় আমি এ যে কর্মহান করে পারানি, হাব্বির আশীর্বাদ পানা, এরে উদ্দেশ্যহানল আমি হাব্বি গিরিগিথানিরে সাজারাঙ্গ ইয়া ভক্তি কাত করিয়া হাবিরে পানা মনেয়া আমি আশীর্বাদ চেয়ার। আমার আশীর্বাদ এহানরে গ্রহণ করে দিয়া আইয়া চরণ ধূলিল কৃপা করে দেনার কা বুলিয়া আমি কেইবা লকেই বয়াগ্র গোত্র হাব্বি গিরিগিথানি, থৌপু গিরিগিথানি এতাই সাজারাঙ্গ ইয়া আপনার গাসিরে ভক্তি কাত করিয়ার। জয় শ্রী রাধে। জয় শ্রী রাধে।